हमारा पेलां का पुराना बुजुर्ग ना की गया है कि समझदार दुश्मन अच्छो, मूर्ख दोस्त से। अपणो दुख असो हुई गयो कि अपणो दुख सुनावा तो किका सुनावा? कोई अपणो दुख सुनने वालो भी तो होनो चाहिए कि नहीं होनो चाहिए? ये लोग हुण तो आजकल ये रिक्शा से न इनसे अटालो खरीदे। म्हारी किस्मत में तो असो लिख्यो है कि आज से कम से कम 20 साल पहला म्हा ब्याव हुयो, जदे म्हा बाबूजी ट्रक से बारात ली गया, ट्रक से अटालो लेने गया हम। अने अटालो नी तो कई है? जो बात को, उको मतलब आप दिमाग, लोग कहे कि अकल बंटी रही थी, तो सबसे बाद में पहुंचा। अने हमारा श्रीमती जी असा है कि अकल बंटी रही थी, उका तीन चार दिन बाद पहुंची वां की जगह। अने न्यू पूछे कि काओ, या पंठ्या कई का पड़या? पंठ्या, जग जगह गिल्ली जगह रहे, अने कोई कदी सदी निकले न, वहाँ पैर का निशान बनी जाए, उनका पंठ्या कहे। तो कई, यां पंठ्या कई का पड़या, जाणे असो जाण लागे, जाणे नरा लोग ना आया था। तो मने क्यो, न्या अक्कल बंटी रही थी। हो, तमारी का, कद बंटी रही थी? तो मने क्यो, तीन चार दिन पहला अक्कल बंटी रही थी। तू एक दो दिन पहला भी आई जाती, तो कोई थारो रिश्तेदार मिली जातो, तो उनसे मिली लेती, तो थोड़ी बहुत तो थार में भी आई जाती। असी है, न्यू पूछे, "क्या हो, अपन ने वा नवी सिपरा दुकान डाली, श्री गणेश प्लाजा, तो वां की जगह कई कई मिले?" तो मने क्यो, वां की जगह सब सामान राख्यो अपन ने, फ्रिज ने, टीवी ने, कूलर ने, पंखा ने, सोफा सेट ने, अलमारी गोदरेज की ने, जो चावो वो सब है। मने क्यो, जाने ब्याव करान दाईजा को सामान रहे नी, तो दाईजा को सगलो सामान। तो वा म्हार से न्यू पूछे कि लत्ता धोने की मशीन भी है? तो मने क्यो, "हाँ, लत्ता धोने की मशीन भी है।" तो वा फिर म्हार से पूछे, "क्यों, पिछायो धोने की मशीन है कई वां अपना न्या? होई तो लेव भैया, म्हारे नी पिछायो मसना में घणी आफत पड़ा, लत्ता तो धोई लूँ हूँ, पर पिछायो म्हार से म्हारो मसाय नी, तो पिछायो मसने की मशीन होई तो लेव।" तो मने क्यो, "देवी, अब कोई कंपनी वाला आएगा, तो उनके कूंवा, पिछायो धोने की मशीन भी बनवाड़ांगा।" जितरा इना संसार में देखो अब तम, अभी तक कोई ने पिछायो धोने की मशीन नी मांगी थी, पर अब हमारा उनने मांगी। मने क्यो कि तने कई करूं यार, हूँ ज्यादा कई बोलने को भी नी, म्हारो तो अब बस चले। अने ये आलू दिखी रहा होगा तमारा पच्छे, ये आलू बेचिन हूँ तो यूं सोची रह्यो हूँ कि नर्मदा परिक्रमा पर चली जाऊं तीन चार साल सरू। धापी गयो हूँ तो। अन तीन चार साल में देखा तो कदी उकी आदत सुधार ले तो सुधार ले, नी तो कि फिर पाछे एक परिक्रमा हजू मार दांगा तीन चार साल की। दाल रांधे, कई भी सब्जी रांधे तो तीन सामान पटका उकमें, तीन सामान, लूण, मिर्चा अने हळद। अने धे दाल, धे दाल। तो मने क्यो, "आज कई रांध्यो?" तो कहे, "आज दाल रांधी।" तो मने खाई ली। दूसरे दिन मने पूछो, "आज कई रांध्यो?" तो कहे, "आज थोड़ा कम पानी की दाल रांधी।" तो मने की, "यार, काल भी दाल ने आज भी दाल?" तो की, "नी, अभी कि आज थोड़ा कम पानी की दाल है।" तो मने फिर रोटी खाई ली। तीसरे दिन मने क्यो कि "ला, रोटी दी दे, कई रांध्यो आज?" तो कहा, "आज दाल रांधी।" तो मने क्यो, "दाल? आज तीसरे दिन भी?" "आज ज्यादा पानी की दाल रांधी है मने।" वो बल्लड़ बोई दे, तमार तो मालूम ही है, वो बल्लड़ बोई दे तो धे बल्लड़, धे बल्लड़, धे बल्लड़, यानी मुंडो असो हुई जाए कि अस्पताल की रोटी खानी अच्छी। मने क्यो कि यो कई, आज कई बनायो? तो कि आज बल्लड़ का भज्जा बनाया। भज्जा भी बल्लड़ का। आलू की आइसक्रीम जमावा वा, खीर में आलू पटका वा। उका पीयर से आलू का कट्टा, अबे आलू बोया था ना, आलू खूब हुआ, दो तीन कट्टा आलू पटकी गया वी तो। मने क्यो, आज कई बनायो? तो कहे के आज जो है कि मने आलू खीर बनाई। तो मने क्यो कि या कदे सुनी नहीं यार। मने क्यो, ला, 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 तो उन्ने खीर में आलू पटकी दिया उन्ने। आइसक्रीम में आलू पटकी दे। कसा, असा मनक का हां तो कसा रहे? नर्मदा परिक्रमा पे जावा कि नी जावा? केने जाऊ तो आखा घराला को नौकाडी कर लिया। सुसरा के 10 बखत चाय दी दे, सुसरा का लत्ता धोई दे, टेम टेबल से गोली दी दे, उनका में सलाद दे। मैं सलाद दई। बाबूजी के डॉक्टर ने सलाद को कियो, बई का उठीन पग पूछी ले, बई भी कई नी कई, बई का पग पूछी दे, 5 बजे रात की उठावे, बई भी खुश, बई के भी उन्हें उकाड़ी कर लियो आनंद। सब काम उससे पूछीन कर ले। भोजे देराणी के, उके भी मीठी मीठी बोलीन, म्हारा से कई मालूम कां की दुश्मनी है, म्हारा से दुश्मनी राखा हुआ। तो मने क्यो कि यार, एक बार महाराज से पूछी ला, ये गण मिलावा। तो मने वो महाराज कने गयो कि महाराज यार, तम देखो यार, ये हमारा कितरा गण मिले है, तो कहे, "अब ब्याव बाद गण दिखाने की कई जरूरत पड़ेगी इतनी?" मन क्यो म्हारा पड़ेगी, म्हारा भी तो मालूम पड़े कि तम महाराज ना कितरा सांचा है। तमने वहाँ बाबूजी आया था, तो उनके 25-26 गण मिलने आसो बताई दियो थो। एक बार फिर से देखो। तो महाराज गण मिला तो मिला, तो महाराज का हाथ में से पोथी पड़ेगी नीचे। तो मन क्यो, "महाराज, कई हुई गयो?" तो कह, "यार भैया यार, बहुत गलती हुई गई यार।" तो मन क्यो, "कजा कई गलती हुई गई? म्हार से कई गलती हुई गई, तो हूँ देखूँ, मने बूट तो बाहर जेड़ी ना आयो यार, कई गलती हुई गई?" तो कह के, "यार भैया यार, उन दिन था बाबूजी जो था ब्याव पहले आया था नी गण मिलाने का लिए, उन दिन म्हारा चश्मो टूटी गयो थो यार, ने थारा तो 6.5 गण मिला यार, ने मने उनके 26 गण बताई दिया था।" तो जदा म्हारा समझ में आई के मन क्यो, "महाराज, ये 6.5 गण किका मिला है, या भी तो बताई दो तम।" तो कहे, "ये तो राक्षस राक्षसनी का मिला यार भैया।" तो मने क्यो, "अब कई उपाय है इको?" तो कहे, "बस तू तो गल खाइन पड़्यो रन, जैसे तैसे निकाल ले यार, और 5-10 साल फिर।" तो मने क्यो, "हे भगवान।" तो म्हारो तम जो भी गण मिलाने जाव नी कोई, इना महाराज ना पंडित ना कने तो देखी लिया करो कि अगर इना महाराज के चश्मो अगर लगतो होय तो कि हाँ चश्मो लगई नी मिलई रहा है नी महाराज, नी तो फिर वहाँ से ही। अन शिवराज सिंह जी ने तो हमारी 24 घंटा की ड्यूटी खेत ज लगाई दी है, नर्मदा परिक्रमा, नर्मदा से जोड़ दी सिपरा के, 24 घंटा पानी फुल चले, अने रो खेत ज। तो ना, शिवराज सिंह जी से भी आसो है कि भैया, ये नर्मदा किनारा, इन सिपरा किनारा का ये जितना, इनके एक एक खाट भी बांट दो, तो आगो घर जाना वो काम ही ज नी। अन अब सब अच्छो चली रह्यो है, सब हंसी खुशी रो। म्हारा तो 6.5 गण मिल्या था, अब 6.5 में जैसे धके, ऐसे धकई रह्यो हूँ। ना दोड़ला में टूटी जाए नी, अपनो दोड़लो ना, अपनो के गठान बांधी बांधी चलाया करा, ऐसे चलूँ हूँ। अन म्हारा गुरुदेव से भी प्रार्थना करूँ कि ये राक्षस राक्षसनी का गण थोड़ा कम मिलाया करो न, कदी कोई ऐसी गलती हुई जाए तो कहीं एक आधो ऐसो बनी दिया करो कि धकाया करे। हालांकि बहुत अच्छी है हमारी धर्मपत्नी, टेम टेबल से रोटा तो दे दे, भले अब वो बल्लड़ का बच्चा दे तो हूँ तो खाई जाऊँ, आँख मीचीन खाई जाऊँ हूँ तो। 5 मिनट को है मामलो, अन कई ज़्यादा बोलूँ भी नहीं। परिवार में तो जितनी शांति रही, इतरो परिवार उन्नति करे है, अन जैसे तैसे धकई लो। और सबका इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत। आप बहुत चाव से म्हारा वीडियो देखो है यूट्यूब पे इंदर पटेल का वीडियो। कोशिश करतो रहूँगा कि आपका लिए ऐसे छोटी मोटी हास्य परिहास्य की बात ना करया करूँ। अन हमारे दोई पति पत्नी में बहुत प्रेम है कि वो म्हारे इतरो झल्ली ले है, नी तो म्हारे 5-10 मिनट से ज़्यादा अपना कने कोई टिके नहीं है। और बहुत अच्छो चली रह्यो है, मालवा में पूरा में फसल कटी गई है, नयो साल भी आई गयो है, अन बस अब उन्हाळो आई गयो है। करो मस्ती खूब, खूब ब्याव ना करो न खूब माता ना पूजो, अन चलने तो चकाचक ने। सब इंदर पटेल का वीडियो देखणू नहीं भूलनू है अपने यूट्यूब का ऊपर। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।